कहाँ मर गए सब के सब गांव वाले? कहाँ मर गए? बाहर निकलो, वरना गोलियों से भून दूंगा। टटांग। Hands up! You are under arrest! हाथ ऊपर। का, या नकली बंदूक लेने क्या आनी सालिया बे? यो पिक्चरा रो भूत कण कदी उतरेगा? कदी टेव गाना गावे ने, कदी नाटका करे ने, कई वेंडापति का करेगा? तुमको पता है कि नकली बंदूक है, मुझे पता है कि नकली बंदूक है, चोरों को कहाँ पता है कि नकली बंदूक है? हाँ? ये चोर ने तो नी नगे है, पर कदी मली जाए नी तो रायतू काढ़ देगा अगरू। हाँ? अरे आने दो, एक एक को चुन चुन के मारूंगा, सातों को साथ मारूंगा। वा ठीक है, अबे मु कई करूं, मु जाऊं रोटी पानी करूं के कई ना पिक्चरा हुणू। हे प्रिय, जाओ तुम अपना काम करो, मैं अपना काम करता हूँ। बस तुम हमारे लिए शाम को भोजन लेकर खेत पे आ जाना, हम वहीं पे भोजन करके रोजड़े की नगे रखेंगे। हा हा हा। वा, मु रोटी लेने आ जाऊंगा, मु दई ने फिर आ जाऊंगा यार। ठीक है, अपने बालक से बोल देना कि मोटरसाइकिल पे बेवाड़ के खेत पे रोटी दे के खा के टिप्पन इप्पन लेके फिर रवाना होके घर पे आ जाना। का रोज रोज जाणू पड़ेगा कि रोजड़ा नवाड़ा ने? हाँ, रोज रोज थोड़ी जाणू पड़ेगा। हर खेत वाला वे आपणे आपणे सबरी वारी बांटी राखी है के एक जणू रहेगा, 8-10 जणा रो खेत रू ध्यान राखेगा एक रात, ने फिर दूसरे दिन दूसरा नंबर, ऐसा राखी राखियो। तो आपणे नंबर आवेगा, सात आठ दिन बाद नंबर आवेगा। सात आठ जणा आया तो इस तरह सबरी वारी रहेगा। तो आज आप मारी रहे वारी है, आज मु जाऊंगा, रात का पहरा मेरा है। का राते डर तो नी लागेगा के, हैं? तुमने हमारी वीरता को ललकारा है, हम वीरता का जवाब जरूर देंगे, जरूर देंगे, जरूर देंगे। ऐसे। देखा, पूरी धरती कांप गई। ये धरती, धरती तो कई कांपी कोनी ने, माई ये टिकड़िया थी, फूटी की फटांग फटांग करी ने, ने मु जाई री अब रोटी करूंगा। साला, ये तो घर वाले भी नी डर रहे, चोर क्या डरेंगे? वा, मु जाई रो कुड़े। हो, ठीक है, मु ले आऊंगा। ओ, तकियो ने कामर तो मस्त है, एकदम बढ़िया नींद आवेगा। नींद काढ़ांगा तो रोजड़ा नगे कुण राखेगा? एक काम करूंगा, 12 बजे तक जागूंगा, ने फेर हो जाऊंगा। कौन आवेगा राते देखवा ने? हो, रोजड़ा के पाछे पाछे दौड़ूंगा, रोजड़ा रे, हो, आखी रात। नींद भी तो काढ़नी पड़े, हैं? वैसे रोजड़ा आवेगा, टेगड़ा भसेगा, टेगड़ा पार राखे आपणा दो तीन एक, न्यू भसेगा, न्यू नवाड़ देगा ये तो। ओ काकसा, आओ, आओ, बैठ जाओ थोड़ी देर, बीड़ी बीड़ी पी लो। आज थारी वारी है कई? रोजड़ा नवारे है? आज चौकीदारी थारी है? हाँ काकसा, आज वारी आपड़ी है। आपड़ा नवाड़ दा न्यू। आपड़ा तो कई रोजड़ा, आपड़ा खाली, हाँ, न्यू करा अतर नहीं जा रोजड़ा। वो तो ठीक है, रोजड़ा रोजड़ी रो तो ठीक है, नवार देगा, पर एक ध्यान राखजे के राते कही है के यहाँ हिवाई रे बोले है, ने कही है के असंभाई नगे आवे। का, कसा असंभा? असंभा रे, असंभा एक है नी, अबार तो ठीक है। 8-10 साल पहला री बात है कई, मु बैठो तो एक दिन राते, वण दिन मु राते कदी पेरो नी दऊं। का? असो कई व्यू? राते मु हुतो तो इस तरह पाणत कर रो तो न, रोजड़ा नवड़ावते हुतो तो। ने फेर मैं देख्यो, एक लुगाई आई खुला बाल करीने, खांक में सोरू। मारे तो टांगा ना हंगा ना सब कांपी री खतरनाक। अरे यार, राते 12-1 बजे नगे आवे तो कई वे। हाँ? फेर कई व्यू? फेर कई व्यू? फेर जो व्यू, वादिरी जारा वही। ये बड़ी बड़ी जारा वही, जाना का होरी हगली री। ना फेर मने ताव, और मने तो कई होश पड़ियो ना कई कोनी, ना कण कदे होश आयो ने, जब होश आयो नी, तो मु मंदिर में नगे आयो फेर। कण कदे लोका लई गया हवेरा मने तोकी ने, ने 8-10 दिन में फेर होश आयो मने। ओ काकसा, ऐसा डराओ मती, कई पेला री वाता ही तो, अबे अबे कई कोनी है, पेला न्यूज लोका सत्य होना था, है, कई कोनी, कई नी वैसो। अरे, वात लिखी री के मैं कई दूं नी तो, मु तो कई कहूँ कोनी पेली वात तो। पर लोग केता ऐसी वात के देख आपड़ा ने न्यू। वा मु जाई रो, मारे टेम आई गई, फेर अंदारो पड़ जाए, मने हूझेगा कोनी, कणके खारी खापड़ा में पड़ी जाऊंगा। हाँ, हाँ, ठीक है, लिख रो, लिख रो, जाओ। फेर भी जागतो तको ज रीजे हो तू। अरे, 24 घंटा जागता था, कंप्लीट बेठा था का मलांगा। बाहर डोकर सो आई, ना कणके कणके वाता करी ना मने डर भराई गयो। हाँ, नी डरता वांगा तो डर लाग जाएगा, हो। ओहो, रोटी पाणी वाला आई गया। ओहो, बढ़िया, बढ़िया, बढ़िया। पाणी रो मटको भर दूं, राते तर लागे, क्या पियांगा पाणी रो? ओहो, आखो भरी तको, आ मेल दूं थोड़ी देर न्याज। क्यां मेलूं, क्यां मेलूं, एक काम करूं, पलंग रे एक आड़ी मेल दूं मैं, अणी पासे वरे। आ, पाणी भरिया है, रोटी वाला आया, अब रोटी वोटी खाई लां मस्त। अरे प्रिय, तुम एकले आए? नाना कहाँ पे? अरे गाड़ी वहाँ खार कने मेली, वहाँ आई री कोनी है, पाणी जाई रो वहाँ, गोड़े गोड़े हमारे। तो गाड़ी वांज मेली, वांज रुकिया, कहते के मलक सोरा रवड़ी रा, करके गाड़ी पाड़ कर जाया, अणी वाते वांज। मैं दुआ पगे पगे चल जाऊँ, ने फेर वां ते खारती बहन रवन। लो यो टिपण रोटी, है नी, बरकी साग है, आलू री साग है बरकी, ने पोता करिया है। अरे मौसम एकदम सुहानो है ने मने गानो आई रो, गानो गाऊं। ओ, दन भर गाना गावे, टीवी देखता फरे, दन भर गाना गाता रे। अरे यार, एक सिंगर की इंसल्ट, सुनो तो सही। ओ, हुणाओ देखां कई। ये रेशमी जुल्फे, ये शरबती आंखें, इन्हें देख के जी रहा हूँ मैं। हो, सालू, यहाँ गाना हुणी ने अंधारो पड़ी जागा, वो सोरो इंतजार कर रहा। नागन सा रूप है तेरा, यूं बन के छैल सवेरा। हो, मु तो जाई री वहाँ। अरे दिल कहे रुक जा रे रुक जा, यहीं पे कहीं, जो बात इस जगह में कहीं पर नहीं। हाँ, तो रुको यहाँ ने रोजड़ा नवाड़ो आराम थी, मु तो जाई री। चलो ठीक है, आपणे भोजन वोजन कर लां, ने आराम थी अबे ड्यूटी करांगा। भोजन पाणी तो वई गयो। यार, कहाँ बोली रहा यार? ओ, जानवर है, बोले है, कई बात नी, डरनो कोनी काट। थोड़ी देर आड़ो पड़ी जाऊं यार अबे। जाग जाग रे खेती रखवारा, तने मारूं के कने मारूं? हाँ? हुतो रे, उठ मत, हुतो रे। आप कुण हो? आप कुण हो? मैं इस जंगल में हजारों साल से रह रही हूँ। और आज तुम्हारा शिकार करूंगी, तुम्हारा खून से नहाऊंगी, तुम्हें खा जाऊंगी। लगता है वा काकसा री वात सही निकल री है, असंभव लागी रह्यो तो, परंतु डरूंगा तो मार लाकेगा ठोर। डरनो काट, गाटी साती राखी ने वात करनी पड़ेगा आंटी। अरे भूत जी, आपने कई भूख लागी वे तो मारे कने रोटी पड़ी। हाँ जी, रोटी, दो रोटी पड़ी है ने आलू री सब्जी है, बढ़िया मस्त लगे ने खाओ। क्या बोला? रोटी खाऊंगी मैं? मैं तेरी चर्बी खाऊंगी। उठना मत, नी तो तेरे सीने के दो चीर कर दूंगी। का अबार तो आवाज डरावा है, अबे दूसरी आईगी, कई बात कई है? मैंने देखा है, तू दिन में गाने गा रहा था और रोटी देने के लिए आई थी और उसके लिए गाना गाया तूने। मेरे लिए भी गाना गा, वरना तेरे दो टुकड़े कर दूंगी। अबे बापरे अड़ी रे, कसू गानो गाऊं यार? तो जा, अब तेरे अंतिम समय आ चुका है। अरे रुको रुको, मारो मती, मु गानो हुणई रो, गानो हुणणो नी आपणे, हुणई रो हूंगा। मेरा मन डोले, मेरा तन डोले, मैं तो कैसे बजाऊं बांसुरिया। टुणु, टुणु, टुणु। ए, ये वाला नी, वो वाला सुना, जुल्फे वाला। हाँ, वो दिन में गाया था वो। अबे अने तो देखी ने मारी फटी री ने मु गानो कैसे गाऊं अड़ी जुल्फर? गा, वरना अभी तेरे टुकड़े टुकड़े करके मैं खा जाऊंगी। हाँ? अरे रुको, टुकड़ा मत करो, मु गानो गाई रो। ओ, ये अर्ज्या हुआ बाल, ये हड़िया तका दांत, ये लंबा लंबा नाखून, इन्हें देख के डर लागी मने। ओर गा। तेरे चेहरे में क्या जादू है, ओ मर्या तका उंदरा हरीकी आई री रे बदबू मने, अड़ी मुंडा ती। ए, तारीफ कर मेरी, मेरी बुराई करता है, आज तो तू नहीं बचेगा। वो गाना गा, नागन वाला, ये नागन सा रूप तेरा, गा सही से गाना। तेरी बीबी के सामने तो बहुत अच्छे गाना गा रहा था, हैं? मैं सुंदर नहीं हूँ क्या? कई वातां करी री, वेंडा हरीकी, हैं? मने कई री सुंदर नहीं हूँ, का वो थाने ते देखता ही मारे बाल हाल सब उबा हो गया, हैं? आखा शरीर में धूजणी भराईगी ने गाना गवाड़ री तलवार माता मेली ने। गा। ये ऊंडी ऊंडी आंखें तुरुरु तुरुरु, ये वकरिया तक का बाल तुरुरु तुरुरु, या कुबड़ी कुबड़ी कमर, ये लंबा लंबा बाल। अब तो तू गया बेटे। ए, खड़ा होके कहाँ जाता है? अरे, मु उबो वई ने गानो गाऊं, देखो। भाग गया, कहाँ तक भागेगा?